สวัสดีเจ้า แม่แอนนี่ชวนแซ่บแบบเมียงๆ มาแหมแล้วเจ้า มาเยียะหยัง มาเยียะหยังวันนี้ จากตี้ภารกิจของเฮาได้สำเร็จลงไปในก๋านเซาะหาบอน เซาะหาภาพยนตร์ แล้วก็ส้มป๋อยเสร็จลงแล้ว แม่แอนก็จะมาแก๋งบอนหื้อสู่พ่องเน่อ บอนสมัยนี้แก๋งบ่ต้องกั๋วคันเจ้า เพราะแม่แอนเอาไปนึ่งเหียก่อน หลายๆ คนก็เอาไปนึ่งเหมือนกั๋น หรือบางตี้ก็เอาไปต้มเลยก็บ่ฮู้เหมือนกั๋นเจ้า อันนี้หนังของเฮาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว มาดูพริกแก๋งของเฮาก่อนเจ้า แม่แอนจะใจ๊พริกแห้งคั่วเน่อ ข่าจะไคร้นักๆ หน้อยเน่อ ทุกคน นักๆ หรือน้อยๆ นักนะเจ้า แล้วก็ใบบักกูด หอมขาว หอมแดงนะเจ้า แล้วก็แม่แอนจะใส่น้ำบักกูดแหน้อย แล้วก็อันนี้ ส้มป๋อยตี้เฮาไปเซาะมา มันจี้หญ้าจี้หยอบนะสู นี่ ล้างทำความสะอาดเด็ดแบบนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาก็จะเอาบอนนี่นะเจ้า ไปตั้งน้ำหื้อเดือดพร้อมกับหนัง แล้วก็เฮาก็จะมาตำเครื่องแก๋งกั๋นเลยเจ้า ก็ตำข่าจะไคร้ไปก่อน เพราะมันเลียกยากเนาะ เลียกยากจาใด เพราะว่ามันอะหยัง มันเป๋นเครื่องตี้แข็งเนาะเจ้า มันบ่ใจ้พริกแบบพริกแก๋งผักแก๋งไม้นี่นะเจ้า มันเป๋นพริกแบบนี้ก็คือแบบ นี่กว่าจะเลียกจะแหลกได้ มันก็จะอยู่ประมาณนี้เด้อเจ้าทุกคน แม่แอนจะตำสองสิ่งสองอย่างนี้ลงไปก่อนเจ้า แล้วก็จะตามด้วยพริกคั่วของเฮา พริกแห้งคั่ว แล้วก็หอมขาวเน่อเจ้า หอมแดงกับกะปิ ฟั่งใส่เตื้อ มันจะคิวแก้มต๋า เหมือนเดิม บอกหื้อกู้ครั้งสู่เขาก็จ๋ำไว้พ่องกั๋นเนาะ ตำหื้อมันได้เลียกประมาณนี้แล้ว หรือว่าจะแบบว่าเอาเลียกกว่านี้ก็ได้ แต่แม่แอนว่าปอละ เติมกะปิลงไปเลยเจ้า ทุกคน ใผเยียะบ่จ้างลองมาเยียะสูตรนี้พ่องเน่อ แต่ก่อนแม่แอนก็เยียะบ่จ้างเจ้า ก็ลองไปลองมา ลองผูกถามคนเฒ่าคนแก่พ่อง เพราะว่าแก๋งบอนนี่นะ มันเป๋นกับข้าวเมียงๆ ตี้แบบว่าเยียะยากอยู่เหมือนกั๋นเด้อเจ้า ใผเยียะบ่จ้างก็คันอย่างตี้ว่านั่นน่ะเนาะ อันนี้พอเอาเติมกะปิเสร็จแล้วก็ใส่หอมแดงเป๋นอันดับสุดท้าย บอนของเฮา หนังของเฮาก็เดือดสะบุนสะบุนแล้วนะเจ้า แม่แอนก็จะได้เอาพริกของเฮาตี้ตำตี้โขลกไว้ลงไปต้มเลย บางคนเปิ้นก็เอาไปจาวเน่อเจ้า หลายๆ พื้นตี้เอาน้ำพริกไปจาวไปคั่วก่อนนะเจ้า แต่แม่แอนว่าแม่แอนชอบสูตรนี้มากกว่าเน่อเจ้า กับนี้เฮาก็ต้มสูนกั๋นไปเลย ต้มจ๋นกว่าน้ำมันจะเย้า น้ำมันจะแห้ง น้ำมันจะเอี้ยนนะเจ้า เพราะว่าแก๋งบอนนี่นะ ถ้าน้ำนักมันก็บ่ลำ มันต้องเมอะมะเหียน้อยเนาะ เฮาก็ละมันไว้แบบนี้เลย หมั่นมาก๋นมันเด้อเจ้า บ่อั้นมันจะไหม้ก้นนะ เพราะว่าน้ำมันก็มีบ่ใค่นักบ่ใค่เยอะนะเจ้า ปรุงรสด้วยนี่เลยเจ้า ผงนางฟ้าก๋าแม่ใหญ่ซู แล้วก็แม่แอนก็จะเติมน้ำปลาร้าลงไปนิดหน่อยเน่อเจ้า เพิ่มความนัวนะคะทุกคน กลับมาพอมาใจ๊กั๋นต่อไป แล้วแม่แอนก็ใส่ส้มป๋อยไปเลยเจ้า ทีนี้น้ำมันเริ่มแห้งเริ่มเหือดแล้วเนาะ เฮาก็ใส่ส้มป๋อยลงไปเลย เพื่อน้ำส้มป๋อยมันออก มันก็ส้มจั๊ดจ๊อดพอดีเลยเน่อเจ้า ไป ทีนี้ดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เคี่ยวไปตลอด ต้องก๋นเน่อเจ้ากู้คน ก๋นตลอดนะเจ้า ใก้จะปดแล้ว แม่แอนขอเติมน้ำบักกูดแหมน้อยนึ่งเจ้า เพื่อความหอม แล้วก็หุยใบบักกูดลงไปแหมนิดนึ่งนะเจ้า เพื่อความหอมเตะดังไปเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ก็เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเน่อเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะตักเสิร์ฟตักกิ๋นกั๋นแล้ว ใครตี้สั่งนะคะ ใครเตรียมตั๋วรับได้เลยนะคะ แก๋งบอนเสร็จแล้วค่ะ เอาข้าวนึ่งมาจุ่นเด้อเจ้าทุกคน ใส่หนังนึบๆ นุ่มๆ แบบนี้เลย แล้วก็หุยจะไคร้เหียเน่อเจ้า มาเด้อเจ้า แก๋งบอนเมียงๆ แม่แอนนี่ชวนแซ่บนะเจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์ติดตามช่องยูทูบแม่แอนนี่ด้วยเด้อ สวัสดีเจ้า